ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཆོས་འབྲེལ་མ་ཡག་པོ་བྱུང་སོང་ལོ། འདི་ངའི་མི་ཚེ་ནང་ལ་ང་ལོ་76་ཡིན། ངའི་མི་ཚེ་ནང་ལ་ཨི་ཞག་གསུམ་པོ་མ་ཡག་པོ་ང་རང་ལ་མཇལ་སོང་། དེ་ནས་གོང་ས་ལྷ་མིའི་རྣམ་འདྲེན་རྒྱལ་དབང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་ཅིང་གཟིགས་པ་ཆེན་པོ་མཆོག་རང་བཞིན་ནི་ང་ཡང་དང་ཡང་ཡང་དང་ཡང་མཇལ་ཏེ། དེ་ནས་ཁོང་མདུན་ལ་ཁ་ཕེ་ཅེས་དང་ལེགས་ཆ་བཏང་ཅེས་དང་གླུ་བཏང་ཅེས་སི་སྐབས་བདེ་མོ་བདེ་མོ་མང་པོ་ཐོབ། ཡིན་ནའང་དེ་རིང་བུ་ར་པེ་མེ་སྐམ་པོ་ལ་དེ་ནས་ཨི་ཙོགས་སི་སྐབས་སོ་ཅེས་པོ་ང་རང་ནང་ང་རང་མ་བསོད་བདེ་ཅན་དང་ང་ཅན་སོང་། དེ་ནས་གོང་ས་མཆོག་གི་དེ་རིང་ཨི་ཟུག་བཀའ་སློབ་ཟབ་མོ་ང་ཅག་ལ་དྭགས་སི་ཕོ་ལ་འབྲེལ་བཟང་པོ་རྟེན་འབྲེལ་བཟང་པོ་ཡ་སེམས་པ་བཟང་པོའི་ཐོག་ན་ལ་དྭགས་སི་ཕོ་ལ་བསྟོད་པ་མ་མང་པོ་ས་ལ་མཛད། དེ་ནས་ཁྱེད་ཀྱི་མཐུན་འབྲེལ་བཟང་པོ་དང་གཅིག་སྒྲིལ་བཟང་པོ་དང་དད་པ་བརྟན་པོ་ཡོད་མཁན་བེ་ཅེས་ཏེ་ང་མི་ཚེ་ལོ་110་འདུག་ཡིན་མོལ་དང་མཉམ་པོ། མ་ཧྲན་ཏེ་ཐད། མ་ཧྲན་ཏེ་དགའ་མོ་ཡོངས། ཐད་པོ་ཡོངས། དེ་ནས་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཡང་དང་ཡང་མཇལ་ཏེ། ང་ཅག་ཨི་ཙམ་བྱིན་རླབས་སལ་ཅེས་པོ་དངོས་གྲུབ་ཐོབ་ཅེས་པོ་བཀའ་སློབ་མཛད་ཅེས་པོ་དེ་ནང་ནང་ཁྱེད་ཅག་ཚང་མ་སེམས་པ་བཟང་པོ་འདུག་ད་རུང་སེམས་པ་བཟང་པོ་ཅོས། ལས་བཟང་པོ་ཅོས། གཅིག་ན་གཅིག་ག་ཡ་ཕེས་མ་ཅོ། རིགས་སི་དབྱེ་བ་མ་ཅོ། ཡ་མི་ཆེ་ཆུང་གི་དབྱེ་བ་མ་ཅོ། ཚང་མ་འདྲ་འདྲ་ཐོབ། སངས་རྒྱས་ཐུགས་རྗེ་ཅན་ནི་ང་ཏང་ཚང་མ་རྗེས་འཇུག་པ་ཡིན་ནོག་དེ་ནས་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་བཀའ་དབང་བཀའ་སློབ་ཞུས་པ་ན་ཕར་ལ་ང་ཏང་ཚང་མ་གཅིག་ཡིན་ནོག་ཨ་ཅོ་ནོ་ཡིན་ནོག་སྤུན་ཟླ་ཡིན་ནོག་དེ་ཕྱིར་དེ་རེ་ཧེ་ལ་དྭགས་པ་ཀུན་མ་བདེ་མོ་ཅོས་ཏེ་མཐུན་མོ་ན་མཉམ་པོ་ཕྱི་ནང་མཐུན་འབྲེལ་ལ་མཉམ་པོ་འདུག་ཤིག་གལ་ཏེ་རང་བཟང་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་ཞུ་ཅེས་མེད་ན། སེམས་པ་བཟང་ན་ས་དང་ལམ་ཡང་བཟང་། སེམས་པ་ངན་ན་ས་དང་ལམ་ཡང་ངན་མོལ་ཏེ། དེ་ནི་བཟང་པོ་བཟང་པོ་བཟང་པོ་ཅོ་ཡིན་ཆ་ན་ང་ཅག་རང་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ཡིན། སེར་ཁ་མི་ཡོང་། ནད་ཡམས་མི་ཡོང་། མུ་གེ་མི་ཡོང་། ཆར་ཆུ་དུས་ལ་བབ་ཡིན། ལོ་ཕྱུགས་རྟག་ཏུ་རྟག་ཡིན། དེ་ཕྱིར་དེ་ནི་ང་ཅག་ཚང་མ་སྐུ་ཚེ་རིང་མོ་བཞུགས་ས་མཛད། ཡང་གཅིག་སྒྲིལ་བཞུགས་ས་མཛད། ད་འདི་ལ་ལ་དྭགས་པ་ཀུན་ནི་སྔོན་ནི་ལས་བཟང་པོ་ཡོད་ཅེས་ཏེ། སྔོན་ནི་ཚོགས་བསོད་ནམས་མ་རྒྱལ་ལ་བསགས་མཁན་བེ་ཅེས་ཏེ། དེ་ནས་གོང་ས་མཆོག་ཡང་དང་ཡང་ཡང་དང་ཡང་ད་ཐེངས་23་24་ཞིག་ཡིན་ཏེ་ཡོད། དུས་འཁོར་དབང་ཆེན་བོད་ལ་གཉིས། རྒྱ་གར་ལ་གསུམ། དེ་ནས་ལ་དྭགས་ལ་གཅིག་གཅིག་སལ་སོང་བ། དེ་སལ་ཅེས་ཀུན་ཐོག་ན་དེ་ནས་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་བྱིན་རླབས་དང་དངོས་གྲུབ་པོ་དེ་རིང་མན་དེ་རིང་སང་ལོ་མ་སྔན་མ་ན་བོད་ན་ལ་དྭགས་སི་འབྲེལ་བོ་མིག་ན་མིག་མ་མ་ན་བུ་ཏུང་སོགས་ལ་མ་ཉེ་མོ་ཡོད་མཁན་བེ་ཅེས་ཏེ། དེ་ནས་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ལ་དད་པ་བརྟན་པོ་ཡོད་མཁན་བེ་ཅེས་ཏེ་གཅིག་ད། གཉིས་པ་ང་ཅག་ལ་དྭགས་ལ་མང་ཆེ་ལས་ནང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་སི་རྗེས་འཇུག་པ་ཡིན་མཁན་བེ་ཅེས་ཏེ། དེ་ནས་གོང་ས་མཆོག་ཨི་རུ་སྐྱོད་དེ་མ་ནི་ཐུགས་བསམ་བདེ་མོ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཨི་གནམ་ལ་བདེ་མོ་ཡོད་མཁན་བེ་ཅེས་ཏེ་ཐུགས་མ་དགྱེས་མོ་སྐྱོད་འདུག་བ་ཇུ་དེ་བེ་ཅེས་ཏེ། དེ་ནས་ང་ཅག་ལ་དྭགས་པ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་ཀ་མ་དད་པ་ཆེན་མོ་ལུ་ནི། མ་ནི་ཅི་ཞིག་ཅོག་ད་མ་དད་པ་ཆེན་པོ་མ་ནི་མ་ནི་མ་ནི་ཞུ་མི་ཤེས་སི་དད་པ་ཡོད་རང་ལེ། མ་ནི་ལུས་བརྒྱ་སྤྲུལ་ཏེ་ཕྱག་ཕུལ་ནང་ང་ཉུང་ཆ་ཆ་རག་སེམས་བརྒྱ་སྤྲུལ་ཏེ་ཁོང་ང་བསྟོད་པ་ཕུལ་ནང་ངེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ཉུང་རག་ང་ནམ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཕེ་ཟ་ན་དེ་ནི་ང་དུས་སྐབས་ཐོབ་བད་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ང་ལས་རླུང་འཕྲིན་ཁང་ནང་ལོ་30་ལ་ཅོས་ཏེ་ང་མཐོང་ངོམ་ཡོད། སྤེ་ར་ཤད་ཅེས་སི་ལ་དྭགས་སི་ལམ་ལ་དྭགས་སི་ལུགས་སྲོལ་ལ་དྭགས་སི་ཤེས་རིག་ལ་དྭགས་སི་ཤེས་རྒྱ་ཚང་མ་ང་རྒྱུས་ཡོད་མཁན་བེ་ཅེས་ཏེ། དེ་ནས་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་བསྟོད་པ་བཏང་ང་དང་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ལ་དྭགས་སི་མི་མང་གུན་ནང་ངེ་ཏེ་སྤེ་ར་ཚིག་རེ་རེ་ཀ་ཐད་པོ་སྐྱོད་འདུག་ཏེའོ། ངེ་ཕི་ཡ་མ་བྱིན་རླབས་ཡིན། ངེ་ཕི་ཡ་དངོས་གྲུབ་ཡིན། ཡང་ངེ་ཕི་ཡ་སྐྱེ་སྲུང་ང་ཡིན། བཀྲ་ཤིས་སྨོན་ལམ་གྱི་ཤིས་ཚིག་ཅིག་ང་ཕུལ་གི་ཞུ་གི་ཡིན། ཀྱེ་སྐྱབས་མགོན་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ། ཡུལ་འདི་ན་ཁྱེད་ཀྱི་ཞིང་ཁམས་ཡོད། ཞིང་འདི་ན་ཁྱེད་ཀྱི་གདུལ་བྱ་ཡོད། ནང་པ་དང་ཨིས་ལམ་ཡེ་ཤུ་ཡོད། མི་ཕྱེད་པའི་དད་པ་ལྡན་མཁན་ཡོད། སྐལ་ལྡན་གྱི་གདུལ་བྱ་མང་པོ་ཡོད། བཀའ་སློབ་ཀྱི་བདུད་རྩི་སལ་ཕྱིར་དུ་སླར་ཡང་ཡང་ཕེབས་མཛད། ཡིད་བཞིན་ནོར། ཡོ་ངས་བསྟོད་པ་ཕུལ་པིན་ཇུ་དེ་ན་ཙོགས་ལ། སྟོབས་འབྱོར་མངའ་ཐང་རྒྱས་པའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ཚེ་རིང་ལོ་100་ཐུབ་པའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ལུས་ལ་དབང་ཐང་འཕེལ་བའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། བསམ་པའི་དོན་ཀུན་འགྲུབ་པའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། རྒན་རྒོན་སྐུ་ཚེ་རིང་བའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། གཞོན་ནུ་ལང་ཚོ་རྒྱས་པའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། བྱིས་པ་ཤེས་རབ་འཕེལ་བའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ཞིང་པ་སྟོན་ཐོག་ལེགས་པའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། དབུལ་སྐྱོང་བརྟན་པའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། སྤྱི་ཚོགས་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ཆོས་ལུགས་མཐུན་འབྲེལ་ཡོང་བའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ལ་དྭགས་ཞི་བདེ་སྐྱིད་པའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། རྒྱ་གར་དར་ཞིང་རྒྱས་པའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ཡང་ལ་བཀྲ་ཤིས་ཤིག། ཡང་ལ་འགྱུར་ལེགས་ཤིག། དགའ་བའི་རྟེན་འབྲེལ་འགྲིག། སྐྱིད་པའི་ཉི་མ་ཤར།